Chú sửa nói con ấy. Ai hía, bảo, bảo ꞌí bảo po ꞌTáy, ꞌTáy Sơn La. Po ꞌTáy ꞌhế ꞌmí sếp tưa. ꞌNăng chính ꞌnớ bái ꞌnạ. Bảo po ꞌTáy ꞌnạ. Ai ꞌnạ, Hồng Kiên ꞌnớ. Khỏi tạo ꞌmướng Thèn, ꞌpi ꞌnọng ơi. Đó. ꞌTáy Thèn. Ú, ngươn đa, ꞌTáy Thèn, ꞌpi ꞌnọng ơi. Các nghệ nhân ꞌmá tổ tổng hợp ꞌnăng quán ꞌnạ. Ai, ꞌva số ꞌva nháo ꞌtẹ ꞌchí ꞌva hiến ai lo, sao ꞌcọ hák ꞌva ai tai đâu, ꞌnọi khay ꞌcứn ꞌmá lo. ꞌChớ ꞌtẹ ꞌnón báu tứn lo, ꞌquái ꞌcọ báu tứn ꞌnặn, khay ꞌtẹ ꞌva siêu ók thưa lo. Khảu lẻm lo lo. ꞌMí tham bái đê, ꞌmí tham ꞌmí. ꞌMí ꞌmáng đê. Au lống nọi báu đảy, ăn ꞌnị pên chếp ꞌnạ. Hả? Chắc chếp tụi săng bú. Chếp lòng lắm tổ kính, coi là chếp lòng bón mết, lòng tổ lòng kính hiên. Phải khá ꞌmắn chắc ba tụi săng hả, bố ꞌmí vay hiên. Ba ái tai hiên. Ái tai chếp chếp. Chếp, chếp, chếp ꞌmắn ꞌmá ꞌmắn chếp ꞌmắn ꞌmí ꞌchớ là ꞌmắn chếp ꞌva bón hỉ, là hu nhai ꞌmá bón ꞌnị. Hu nhai ꞌva ꞌcứ kéng ꞌcứ kha hu chếp ꞌmá ꞌcứ lòng bón. Ừ, hu nhai. ꞌMắn báu chứ chếp bón điêu. Ái tai ta ꞌnọng cho rau ꞌnạ. ꞌMí ꞌva lả đảy ꞌquá ꞌcốn ꞌtái ꞌnạ. ꞌVa ái tai pên ꞌnọng cho rau. Ăn ꞌnị đa ꞌquá ꞌsá ꞌva ꞌtóng ꞌéng phủ ꞌcốn khăn kin dú Sơn La ꞌnặn ꞌnạ. Song ta ꞌlới phó hên ꞌpi ái ꞌmá chaư tản, ꞌcứn đé chaư phớt tản, đếc ꞌnọi piên ꞌchu kéng uôn ꞌcứn đé ꞌéng ơi. Ăn ꞌnị đa ꞌquá ꞌme ꞌpá dú lai chảu pên ꞌmía sáy khắp ꞌnặn ꞌnạ. Ai ơi, ꞌnọng ꞌhặc lả kẻm bóng song thiêu ꞌcứn đé ꞌhặc ꞌnọng. Ta nhi ha sơ đa ha ta hiêng lum. ꞌMe ꞌpá dú lai chảu là hên ꞌme ꞌpá Sơn La phần ꞌnưng. Hên ꞌtóng thìn, ꞌtóng thìn ꞌcọ bóng song hu. Ờ. Bóng ăn ꞌnị là bóng kẻm. Bóng kẻm. Ừ. Bóng song hu. Kẻm bóng song hu. Ừ. ꞌNị là tô săng ꞌmướng Bám ꞌmá đê, hát Thái ꞌmướng Bám ꞌnị ꞌnạ. ꞌNị là ꞌcọ ꞌcốn ꞌmướng Bám chắng khắp. Ai ha Bám ꞌnạ, khỏi Bám ꞌpi ꞌnọng ơi. Nhớ pé nhớ chân nhớ ꞌva ꞌhại ꞌnớ, ꞌva cháo ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, coi coi ta suối ꞌlớng ꞌmá ꞌnạ. Lai ꞌcọ ꞌmuôn, ꞌmuôn ꞌnua ꞌnọi ꞌnị. Đê, công an đê. Em tai lắm ꞌnặn. Ăn ꞌnáng Hoa, ꞌnáng Hoa ꞌnạ, ꞌnáng ꞌmá. Sắp sớ ꞌmứng, hảư ꞌmứng ꞌchọ ꞌhại yếu khá ꞌva ꞌhướn ꞌcọ ꞌme ꞌpá. ꞌMắn ꞌchí pên ꞌnéo đi ꞌtóng ꞌéng ꞌnị. Ninh ꞌmắn báu pên ta siên ꞌva ai ơi ꞌnọng. Mày đang tăng thì cho nó nhá. Báu hên ꞌmứng ꞌhẹn đé ꞌmá dú cá đé. ꞌMá tai, ꞌmá tai ꞌnăng ꞌhẹn cá đé. Ôi, cu lăng sáu ꞌmứng ꞌnạ báu hên ꞌmứng ꞌnạ. Ôi, cu ꞌchí tắt ꞌchớ thôi.